Kèng orèng sè nyebbarraghin fitnah ghânèka berhak mendapatkan okoman. Èokom, Pak. Napa okomanna? Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah dâlem Al-Qur'an, qauluhu ta'ala, "Innal ladzina yarmunal muhsanati," dhinèng orèng-orèng sè nyangka orèng mapan nèka ngalakonè kajhubâ'ân, "walam ya'tu bi arba'ati syuhada," kèng abâ'na ta' andi' saksè, "fajliduhum tsamanina jaldatan," wajib èpokol bughi' ghâ 80 kalè. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa, wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi ala sidqi wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum. Iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih. Wallahu wasi'un alim. Wa qala sayyiduna wa nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Haqqul waladi 'alal walidi tsalathun, ayyusmiyahu idza wulida, wa ayyu'allimahul kitaba idza aqalah, wa ayyuzawwijahu idza tammah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'du. Hadratal mukarramin sadhâjâna para masyayikh, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, para muallimil Qur'an, para guru-guru ngajhi. Wabil khusus sè sangat bâdhân kaulâ amoljâ'aghin Shahibul Bait wa Shahibul Haja, Bapak Nurul alias Bapak Nawari, beserta keluarga rombongan bhisan sè jhughân kalerressan rabuna dhâri Krèpè'an. Pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, beserta sadhâjâ perangkat-perangkat-èpon, sahabat-sahabat Jam'iyatul Hadrah, sè rabuèpon dhâri Prajegan, Botolinggo Al-Barokah. Bân ta' loppa jhughân bâdhân kaulâ sè sangat amoljâ'aghin ajunan para hadirin, para onjhângan, bhâlâ tarètan, bhâlâ tatangghâ, bhâghus ajunan sè rabuèpon dhâri ka'dinto dhisa maupun sè dhâri lowar sè sangat bâdhân kaulâ amoljâ'aghin yang berbahagia, kamantan èngghi ka'dinto Ahmad Aldianto sareng rajina Titis Aminatul Maghfirah sè ghellâ' pagi ampon lastarè è akdun nikah. Moghâ-moghâ parjudhuwân, parkabinan ka'dinto sanantiyasa èparèngè kabhunga'an bân kaberkatan sareng ajunanèpon Ghustè Allah. Amin, ya rabbal alamin. Hadirin para rabu, para jamaah, ngalaksana'aghin parkabinan ka'dinto mènangka sala sèttong kawâjibhân è dhâlem aghâma sè èwâjibhâghin, kawâjibhânna ka'dinto dhâ' ka orèng seppo. Bapa' Nawari, Bapa' Nurul, ka'dinto buru mangkèn partama kalè nyalamettè marlowèn pottrè binè'an. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu bâdâ tello' kawâjibhânna orèng seppo dhâ' ka ana'. Sè partama, orèng seppo wâjib aparèngè asma sè mapan nalèkana ana' ka'dinto lahèr ka dhunnya. Sè nomer duwâ', orèng seppo wajib aparèngè èlmo pangataowan, èlmo aghâma, nalèkana ana' ka'dinto ampon bisa aghuna'aghi akal pèkkèranna. Bân sè nomer tello', sè terakhir, kawâjibhânna orèng seppo nèka wa ayyuzawwijahu idza tamma. Orèng seppo nèka wajib makabinaghi, marlowèn, nyalamettè dâ' ka potra-potrèna. Dhâddhi, è sèyang sorè sa'at samangkèn Bapa' Nurul ka'dinto ampon cokop samporna ngalaksana'aghi tello' kawâjibhânna orèng seppo dâ' ka ana', bân ka'dinto sè dhâddhi catetan amal ghânjhârân jariyana, manakala orèng seppo nèka ngaghungè niyat ikhlas è dhâlem ngalaksana'aghi parènta kawâjibhânna. Sè nomer duwâ', bhâdhân kaulâ matoro'a dâ' ka kamantan lakè', Ananda Ahmad Aldianto. Sobung carètana orèng seppo nèka sè tèghâ, sè narèma ana' binè'na nèka manabi èsiya'-siya'aghi dhâlem kaodi'ânna. Itu dicamkan baik-baik. Karna sè anyama ana' binè' nèka mongghâ ka orèng seppo nèka sobung bhândhinganna bân ta' bisa ètabâr, Pa'. Molaè dhâri lahèrra ana' binè', èsalamettè molaè ghi' bâdâ è kandhungan, lahèr ka dhunnya èopènè. Orèng seppo ta' bângal abhânthak aghigghir mon ka ana' binè' nèka ta' bângal, Pa'. Manabi ana' lakè' jhân ampon biyasa istiqomah segghut èpèlpal bi' orèng seppo nèka. Kèng manabi ana' binè' nèka ta' bângal orèng seppo. Nalèkana orèng seppo nèka lem kabâdâ'ân pegghel. Kèng manabi sè aghigghir nèka ana' binè', nèka sè dhâddhi panabârrâ orèng seppo nèka bisa sabbhâr. Saka'dinto Pa' Nurul nèka. Pa' Nurul nèka ongghuna pa'-empa' pottra. Lalèma' sobung omor sè partama lakè', sè nomer duwâ' sobung omor lakè', buru sè nomer tello'. Tello' lakè' sobung omor ka'dinto kaempa'. Putra putri yang keempat. Dhâddhi èkabâlâ bi' kaulâ kamantan. Kèng empèyan ghu'-lagghu' bhâkal ngarassa'aghi mon pon andi' katoronan. Mon mangkèn ana' nèka kamantan ta' paham dâ' remma berrâ'ân orèng seppo nèka nalèkana ana' gadisnya, ana' binè' nèka kodhu èsambi odi' bi' empèyan. Tapi itulah hakikat kehidupan. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang sempurna, manossa sè ngaghungè akhlakul karimah sè mapan, nalèkana pottrèna sè anyama Sayyidah Fatimatuz Zahra èlamar sareng sapopona dhibi'. Ghustè Nabi ka'dinto andi' sapopo nyamana Sayyidina Ali. Bânnè orèng jhâu, bânnè orèng laèn, sapopona dhibi' ngalamar pottrèna Ghustè Kanjeng Nabi. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka Sayyidina Ali, "Ya Ali, Fatimata bid'i." Kaulâ matoro'a dâ' ka empèyan Ali, jâgâ'aghi ana' binè' kaulâ sè anyama Fatimah. Karna Fatimah nèka dârâ dhâghing kaulâ. Jhâ' sakè'è Fatimah, karna mon empèyan nyakè'è Fatimah, berarti nyakè'è kaulâ. Pabhunga pasenneng Fatimah, karna empèyan mon sanggup masenneng Fatimah, berarti empèyan sanggup majembhâr mabhunga kaulâ. Inilah salah satu petikan khutbah di dalam pernikahanna Sayyidina Ali sareng rajina sè anyama Sayyidah Fatimatuz Zahra. Mèla dhâri ka'dinto, maka sakennèng nèka katerrangan bân jhâ' saongghuna orèng seppo nèka dâ' ka ana' binè' nèka ongghu-ongghu parcajâ ka sampèyan, jhâ' saongghuna sampèyan nèka bisa ajâgâ dâ' ka pottra binè'en. Bâ' sanggup sampèyan kamantan? Sanggup. Alhamdulillah, moghâ-moghâ èparèngana kowat bân istiqomah. Sè nomer duwâ', dan kaulâ ta' bânnya' pamator, Pak Nurul. Dan kaulâ mon konjhângan ta' bit-abit, bhunten. Tiga poin saja. Poin pertama lastarè, mangkèn poin kedua. Poin sè nomer dua kamantan, jhâ' songghuna kaodi'ân nèng alam dhunnya ka'dinto, nilai-nilai materi bukan menjadi faktor penyebab utama untuk meraih kebahagiaan. Empèyan jhâ' pernah berandai-andai, "Tang binè, tang keluarga, tang ana' pastè bhunga karna engko' orèng soghi." Bhunten. Betapa banyak orang yang kaya hidupnya, status sosialnya tinggi, ta' kalebbi, ta' kaabi' sè anyama dhunnyana, kèng ta' ngaollè kabhunga'an di dalam kehidupanna. Aponapa sabâb? Sabâb orèng odi' nèng è dhunnya nèka sè èpakon èsoprè ghun pèra' tatello', kamantan. Sè partama, nyo'on kaberkatan è dhunnya, bânnè kabânnya'an kaberkatan dhunnya. Sè nomer duwâ', nyo'on kasalameddhân nèng akhèrat. Bân sè nomer tello', salameddhâghi dhâri sèksa'an apoy narakana Allah. Inilah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala abadikan di dalam Al-Qur'an pada surat Al-Baqarah ayat 190. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, قوله تعالى: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Sebagian dhâri orèng sè èso'on ka Ghustè Allah nèka tatello'. Nèka sè èkoca' nyamana du'a sapu jagat, Pak. Nèka ta' bânnya' sè èpènta nèka. Sè èso'on nèka barokah rejhekkè, kasalameddhân nèng akhèrat, kabhunga'an nèng akhèrat. Mangkèn du'a ka'dinto èmaos nalèkana ajunan ka'dinto ngalaksana'aghi tawaf, Pak. Bhâghus tawaf haji otabâ tawaf umrah. Saampon dâpa' nèng è Rukun Yamani ka Hajar Aswad, manabi dhâri Hajar Aswad ka Rukun Yamani, nèka بسم الله الله أكبر، سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر, atawaf. Bân kèngèng maos du'a-du'a laèn, kèng khusus nalèkana dâpa' nèng è Rukun Yamani sampè' nèng Hajar Aswad, èsyari'ataghi èpakon adu'a nyamana du'a sapu jagat. Sapu jagat nèka inti dhâri parnyo'onanna manossa nèka, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Nèka, kamantan, so'onaghi ka Ghustè Allah. Ajunan sè hadir ka konjhângan, sohibul bait ta' ngarep ponapa bhunten, sè èsoprè ghun pèra' du'a barokah dâ' ka kamantan, Pak. Nèka, mangkèn du'ana ajunan kan dâ' ka kamantan, بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. Moghâ-moghâ èpana barokah sampèyan kamantan lakè', kamantan binè', jhâjâ molja odi'ân, salamet dhunnya akhèrata, dâ' ka sadhâjâ ana' potona. Nèka nyamana du'a barokah. La orèng saampon akad akabin, du'aaghi ka binè rajhi. Dâggi' mon pon maso' kamar, pon lastarè èakad. È bilâ sè èakad? Pagi. Berarti ghi' ta' akompol sakalè. Ta' sempat, Pak, nèka kan. Jhâ' ghellâ' ghu-lagghu sè èakad. Pas mangkèn ètambu bi' konjhângan, ta' sempat. Kèng dâggi' manabi ampon maso' ka kamar, kamantan, bâdâ du'a khusus. Maso' ka kamar, ada doa khusus. Napa du'ana? Bânnè اللهم جنب الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Ghâruwa doa striker nyerrang ghâruwa, Pak. Nèka du'a bhâghus. Kamantan, kèngaè nèka, empèyan maso' ka kamar dâggi' bâdâ du'a sè èajhârin bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Ajunan salaku kamantan laju, kamantan ampon abit, abdhina kaloppaè, kèyaè, ta' adu'a ka'dinto. Ponapa kodhu akad abinè polè? Bhunten. Tèghâl ayu sè bâdâ è compo' pagghun rajâna panjhennengngan, du'aaghi nèka saos, karna sobung lebbina orèng adu'a, sobung ngasèppa orèng anyo'on ka Ghustè Allah, Pak. Ajunan dâggi' maso' ka kamar, kamantan, empèyan maso' ka kamar, tegghu' sèrana sè binè'. Pon-ompona, anyo'on ka Ghustè Allah. Napa sè èmaos? Ghustè Kanjeng Nabi ngajhârin saka'dinto. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, اللهم بارك لأهلي في، وبارك لي بأهلي، وارزقهم مني، وارزقني منهم، واجمع بيننا بخير، وافرق بيننا بخير. Manabi ta' apal ngangghuy bhâsa Arab, Pak, ngangghuy Madhurâ. Manabi Madhurâna kadhi ponapa? Allahumma, ya Allah, بارك لي فيهم. Parèngè kaberkatan è dhâlem lantaran barokana kaluwarga. Ya Allah, parèngè kaberkatan è dhâlem kalabân barokana kaluwarga. Anapa? Sabâb bisa bhâi abâ' nèka ollè barokana Allah, bânnè kèng karna panyebâb abâ', Pak. Kèng karna karaddhuna Ghustè Allah nèka, kasokanna Ghustè Allah dhâ' ka kaluwarga. Abâ' nèka ta' kennèng he' madâ he' nèka, Pa'. Ta' kennèng wat-magawat, jâ'. Bisa bhâi abâ' ta' karaddhu ka Ghustè Allah. Kèng binè ghânèka sè karaddhu ka Ghustè Allah. Kèng abâ' terro ngamponga barokana lèbât kaluwarga nèka. Ya Allah, parèngè barokah è dhâlem kalabân barokana kaluwarga. Wa barik lahum fiyya, bân parèngè kaberkatan kaluwarga abdhina manakala è dhâlem ka'dinto karaddhu dhâ' ka ajunan, Ghustè. Wajma' bainana bi khairin. Pakompollaghi è dhâlem Ghustè, palangghengngaghi è dhâlem Ghustè rumah tangga ka'dinto bi khairin kalabân barokah. Wajma' bainana bi khairin, bân manakala è dhâlem kodhu apèsa, kodhu tamèyal, maka dhâddhiyâghi perpisahan ka'dinto perpisahan sè ngèbâ jhughân barokah, Ghustè. Karna ta' langkong, kamantan, orèng akabin nèka ta' sadhâjâna mulus. Nèka, pastè bâdâ sèttong duwâ' nèka, sè konjhângan nèka, abdhina ta' langgheng kèyaè sareng kaluwarga sè partama, abdhina ka'dinto akaluwarga polè. Cem-macem ka'dinto, Pa'. Bâdâ kèng karna èdinggal wafat, sè anyama pèsa matè, bâdâ kalan sè firaq cerai, akaluwarga bi' orèng laèn jhughân, kèng sanajjhâna abâ' ka'dinto berpisah, jhâ' kaloppaè so'onnaghi ka Ghustè Allah kalabân perpisahan barokah. Nèka sadhâjâna berlandaskan sè anyama barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terakhir, sè nomor tello', khusus ka kamantan. Nèka. Di dalam menjaga keutuhan rumah tangga, nèka sobung laèn carana angèng sèttong ghun pèra' kamantan. Napa sèttong nèka? Tingkatkan kaparcajâ'ânna empèyan dhâ' ka binè. Orèng binè', kamantan binè' sè anyama Titis Aminatul Maghfirah, pèrengngaghi nèka, na'. Di dalam menjaga keutuhan rumah tangga, ta' kèra bisa langgheng rumah tangga nèka angèng kalabân sèttong modal. Napa modalla? Empèyan orèng binè' wajib parcajâ ghun pèra' mèrengngaghi kaparcajâ'ânna dhâbuna rèng lakè'. Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi orèng laèn, ghuru apa? Karna kamantan, odi' dalam rumah tangga nèka ta' mulus terros, ten. Pasti akan menemukan prahara. Prahara nèka goncangan-goncangan, Pa'. Bâdâ fitnah-fitnah, lo, cem-macem, pèyan. Sèttong bâkto empèyan nèka pasti ollè fitnaan nèka. Èfitnah bi' tatangghâna, èfitnah bi' tarètanna, èfitnah. Nga' nèka. Maka tong-sèttongnga cara abâ' jhâ' ngèdhingngaghi bhântan orèng laèn tatangghâ, kèng empèyan kodhu parcajâ dhâ' ka pendapatta sè binè'. Sè binè' sè ka'dinto jhughân, kèdhingngaghi pendapatta sè lakè'. Aponapa? Sabâb sè anyama prahara rumah tangga ka'dinto ampon bânnya' kadhâddhiyân menjadi penyebab perpisahan dalam rumah tangga, Pa'. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi nèka pernah jhughân rumah tanggana nèka goncang, Pa'. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi pon orèng sè palèng super nèka, orèng sè palèng ghâghâ', sè palèng samporna. Rumah tanggana ka'dinto jhughân ècapo' fitnah, Pa'. Ponapa fitnana ka'dinto? Nyamana hadisul ifki, berita bohong. Mon can mangkèn nèka nyamana berita hoax, Pa'. Wa, lambâ' bâdâ kadhâddhiyân jhughân. È taon kalèma' Hijriyah, Ghustè Kanjeng Nabi nalèkana hijrah dâri Mekkah ka Madinah, ollè 5 taon, è bulân Sya'ban, terjadi berita hoax pertama di dunia Islam. Pasèra ka'dinto? Bâdâ orèng monafik sè afitna rajina Ghustè Kanjeng Nabi sè anyama Sayyidah Aisyah nèka selingkuh bi' orèng laèn, Pak. Wah, iyâ. Ghuru abâ' mon ta' onèng carana èlmo, abâ' terpengaruh, terprovokasi bi' bhântan orèng laèn. Ghuru, mangkana empèyan sè parcajâ nèka binè. Kèdhingngaghin rèng binè'. Mon pon bâdâ fitna nga' ghânèka, sè kodhu kèdhingngaghin, tegghu', tingkatkan kaparcajâ'ânna empèyan, ghun pèra' ka sè lakè'. Nèka. La, dhimèn nèka carètana sè ka'dinto para rabu para jamaah. Saamponna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto palèman dâri paperrangan, memerangi namanya Bani Mustholik, Pak. Bani Mustholik nèka tamaso' orèng-orèng kafir nèka sè èperrangin bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Di antara sè noro' perrang ka'dinto, rajina Ghustè Kanjeng Nabi sè anyama Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Noro' perrang jhughân, bâdâ è bingkèng bhârisanna. Saamponna lastarè perrang, Ghustè Kanjeng Nabi ghubâr ka Madinah. Sayyidah Aisyah ka'dinto bâdâ è bingkèng, ta' langsung noro' rombongan lantaran kalong sè èangghuy ka'dinto tasengsal, Pak. Èsarè'è bi' Sayyidah Aisyah. È ka'amma kalong ma' ta' ètemmo, èsarè'-èsarè', sampè' kajhâuwân nèka. Rombongan ampon dâpa' para'a ka Madinah, Sayyidah Aisyah nèka ghi' nyèccèr bâdâ è budi, Pak. Akhèr Sayyidah Aisyah nèka putus asa ampon, èsarè'è pon ta' èpangghi, ta' ètemmo. Dudina la, molèya bhâi pon ka Madinah karna ta' ètemmo sè anyama kalong nèka. Kèng Sayyidah Aisyah tako' sè palèmanna karna bhângsa binè' kadhibi', Pak. Rombongan ampon bâdâ è adâ', Pak. Abit-abit-abit, ternyata è budi ka'dinto bâdâ sèttong sahabat sè jhât ètugasaghin bi' Ghustè Kanjeng Nabi nèka kaangghuy nyèccèr bân bâdâ perrang nèka. Nyamana pasèra? Nyamana sè anyama sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi, Asim. Sahabatta Nabi sè ghi' ngodâ, sè ghi' ghâghâ, perkasa, nèka ètugasaghin bi' Kanjeng Nabi. Empèyan, ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, tugas empèyan mon bâdâ paperrangan, jhâ' noro' perrang, jhâ' noro' palèman, mè' bâdâ bhârâng-bhârângnga sahabat sè cèccèr, nèka salamettaghi. Èngghi, Ghustè Nabi. Èsarè'è, ternyata bâdâ, Pak. Lah, nalèkana bâdâ nèka pas tapangghi bi' Sayyidah Aisyah. "Bâh, Sayyidah Aisyah, panjhennengan ma' ta' noro' palèman?" "Dân kaulâ tacèccèr ka'dinto." "Ngèrèng ampon èyaterraghi sareng abdhina. Èyaterraghi sareng sahabat ka'dinto." Lah, Ghustè Kanjeng Nabi ampon maso' ka Madinah, Sayyidah Aisyah nèka ghi' ta' dâpa', Pak. Ka'dinto kaloppaè bhâdhân kaulâ nyamana sahabat ka'dinto, para rabu, para jamaah. Mè' bâdâ sè enga' dhâggi'na, nyo'ona èkorèksèyaghi ka'dinto. Lah, karna Ghustè Kanjeng Nabi nèka ghubâr ka Madinah ta' asareng rajina, rajina nèka cèccèr bâdâ è budi, molaèn èsolèt sè anyama fitnah-fitnah dalam rumah tanggan Ghustè Nabi. Eh, arèya Ghustè Kanjeng Nabi la dâpa' ka Madinah, rajina ma' ghi' ta' molè rèya. Dâ' iyâ. Sampè' para' malem, para' sobbhu, bhuru dâpa' Sayyidah Aisyah nèka. Èsolèt langsung, Pak, fitnah nèka dikabarkan seluruh kota Madinah nèka. Eh, empèyan ta' ngèdhing kabhâr, ponapa? Sayyidah Aisyah, rajina Ghustè Kanjeng Nabi nèka, selingkuh bi' Sofwan bin Mu'attal As-Sulami nyamana. Sofwan bin Mu'attal As-Sulami, sahabat nèka, Pak. Bâh, can sèra selingkuh? Oh, samalem bhenteng nèka, wâ'-duwâ'ân bâdâ è budi. Can na'-kana' mangkèn, ta' bahaya ta, iku? Gak bahaya iku ta? Bâh, dâ'remma maksodda? Bâh, jhâ' Ghustè Kanjeng Nabi bi' sahabat ampon dâpa' ka Madinah. Ghânèka Sayyidah Aisyah bi' Sofwan bin Mu'attal As-Sulami nèka ma' pas nyèccèr bâdâ è budi nèka. Nèka manabi kèng ta' selingkuh, dâ'remma, trè? Akhèrra tersebar fitnah nèka, para wali. Se-Madinah nèka. Sèra sè nyebbar nèka? Nyamana Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul. Nèka tokona orèng munafik nèka, Pak. Mon nyamana ghâghâ Abdullah bin Ubay bin Salul. Nèka sè tokang por-ngomporè nèka, nèng è masyarakat ghânèka. Pokon ta' tennang atèna nèka, mon bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi senneng. Nèka, yobbhâr-yobbhâr, èsolèt-èsolèt nèka. Mangkana mon ghi' bâdâ rèng kantowan sè sokor nyebbar-nyebbar fitnah, arè kompoyya bin Salul, ya. Nèka. Nèka sè tokang marosak kaluwargana orèng, ghuru, fitnah-fitnah. Eh, bân ta' ngèdhing kabhâr, apa? Anu, selingkuh, jân. Sapa? Sayyidah Aisyah. Boh, bi' sapa? Bi' anu, bi' sahabat Sofwan. Jân sapa? Boh, bânnya' sè carèta, la, Lè', bânnya' sè carèta. Akhirnya, masyarakat Madinah nèka terbagi menjadi tello' kelompok. Bâdâ kelompok sè pertama sè ta' parcajâ, ten. Sèra sè ta' parcajâ? Di antarana Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Èdhâmmaghi Sayyidina Umar, "Dâ' remma nèka?" "Ya, bhântan rèng pasar," jârèya, "sapa ra nyangka," jârèya. "Jhâ' engko' tao, Sayyidah Aisyah orèngnga mapan, Ghustèna Nabi mapan, ta' kèra ancor, ta' kèra rosak." Nèka sè pertama. Kelompok sè nomor dua, bâdâ orèng nèka sè terpengaruh, Pak. Ta' patè yakin, masa' ongghuwân, yâ? Boh, ongghuwân. Tapè, tuh, dâ' remma, yâ? Masa' sèya? Oh, iyâ, masa' nè? Bâdâ sè ragu, Pak. Lah, sè nomor tello' nèka, bâdâ orèng jhughân sè nalèkana ngèdhing kabhâr tanpa cross check, tanpa èbhendherraghi, noro' nyebbhârraghi kèya. Nèka, namoy ka tatangghâna, "Eh, bâdâ kabhâr terbaru, rèya." Awah, Ghustè Kanjeng Nabi rajina maèn selingkuh, ghi. Wah, ongghuwân nèka. Masya Allah. Nèka sè salama ka'dinto mengusik perasaanna Ghustè Kanjeng Nabi. Ghustè Nabi ta' bisa pa-napa, Pak. Ta' bisa pa-napa Ghustè Nabi nèka. Èparèksanè sareng sahabat, "Kadhi ponapa ka'dinto, Ghustè? Ma' nèng è masyarakat Madinah nèka ma' isu cè' santa'an, fitna cè' rajâna dâ' ka kaluwargana ajunan. Mongghu ajunan kadhi ponapa?" Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Kaulâ ta' onèng kèya, sahabat, kèng saonèngnga kaulâ, Aisyah nèka orèng binè' sè mapan." Ah, dia percaya kepada istrinya. Saonèngnga kaulâ, Aisyah nèka orèng binè' sè mapan. Mangkana sampèyan, mon ghu'-lagghu' terjadi fitna nèka, jhâ' kèdhingngaghi orèng laèn. Paparcajâ ka binè'. Anapa? Karna binè' ghânèka ampon siap odi' matè bi' sampèyan, kamantan. Dhu anapa ghi' kèdhingngaghi bhântan orèng sè lowar, sè ta' ètemmo kèya siap apa enjâ' odi' sangsara bi' abâ' nèka. Binè' nèka ampon siap hidup matè bi' abâ'. Saka'dinto jhughân kamantan binè', pèrengngaghi, bâdâ è kamar, pèrengngaghi. Mon bâdâ fitna ghu'-ragghu' nèka, tegghu' bhântan sè lakè', "Enten, Ka', enten, Mas. Parcajâ kaulâ ka sampèyan, Mas." Anapa? Sabâb di antara bânnya' orèng, sampèyan sè sanggup ngadhep ka eppa' ka mattowa nèka, sè mènta amanatta nyalamettaghi kaulâ dhunnya akhèrat. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Enten, mon Aisyah nèka orèng mapan." Kèng kaulâ, ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ghi' ngantosa wahyu dhâri Ghustè Allah, kadhi napa kapotosanna nèka. Sampè' èyantos-èyantos abit, akhèrra toron sorat dâlem Al-Qur'an nyamana surat An-Nur, Pak. Ayat 19, 20, dan 21, sè ka'dimma èssèna surat An-Nur nèka membebaskan kesuciannya Sayyidah Aisyah. Enten, ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "Kaulâ sè onèng Aisyah nèka orèng sè mapan." Kèng orèng sè nyebbhârraghi fitna ghânèka berhak mendapatkan okoman. Èokom, Pak. Napa okomanna? Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah dâlem Al-Qur'an, qauluhu ta'ala, "Innal ladzina yarmunal muhsanati," Dhinèng orèng-orèng sè nyangka orèng mapan nèka ngalakonè kajhubâ'ân, "walam ya'tu bi arba'ati syuhada," kèng abâ'na ta' andi' saksè, "fajliduhum tsamanina jaldatan," wajib èpokol bugghigghâ 80 kalè. Èpakompol bi' Ghustè Kanjeng Nabi. "Ayo, sapa sè nyebbhârraghi fitna, fitna? Ponapa, Ghustè?" "Kompol è masjid kabbhi." Peccot bi' Sayyidina Umar, Pak, 80 kalè. Bân bânnè ghun pèra' ka'dinto ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "Wala taqbalu syahadatan abada." Èkandi orèng sè biyasa nyebbhâr-nyebbhâr fitna, jhâ' kèdhingngaghi polè dhâbu-dhâbuna, jhâ' parcajâ'aghi polè napa sè èkoca'aghi. Nèka, Pak. Mangkana è akhir zaman nèka bhâkal bânnya' orèng-orèng penyebar-penyebar fitna ghânèka. Mangkana ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, jhâ' dhing-kèdhingngaghi orèng sè ghânèka. Sabâb mon ghi' ètangghâ', bisa marosak dâ' ka keutuhan rumah tangga kaulâ sareng ajunan. Nèka sè nomer tello' kamantan, resep-resep untuk menjaga keutuhan dalam rumah tangga. Moghâ-moghâ ka'dinto èdhâddhiyâghi tambâ'ân èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, sehingga kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èparèngè kasalameddhân dhâri ujian fitnah sè bâdâ nèng akhir zaman. Al-Fatihah. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.